Јакшылар, кӱндӱлӱ кӧрӧӧчилер. Мениҥ адым Меркетова Мария Васильевна. Сӧӧгим комдош. Чыккан-ӧскӧн јерим Мукур-Чаргы, Шабалин аймактыҥ. Мен бӧрӱк кӧктӧп турам. Алтай бӧрӱктер кӧктӧп турам. Мен бӱгӱнги туштажуда слерге дезе бычкак ийлейтенин, кезетенин кӧргӱзерим. Бычкактар ийлеерге кандый ла эп-сӱмелер бар. Бу мен дезе озодоҥ мындый бичиктердеҥ алып кӧрӱп туратан болгом, канай эдетенин. Эмди бойым эп-сӱме табала, эм бу бичиктерле кӧрбӧй, бойым эп-сӱмемле ийлеп турам. Эҥ ле озо бычкактарды алала, ӱзе арутап, јунала, јибидип кой турам. Тусту сууга, 10 литр сууга 1 килограмм тус сал турам. Је качан чейилет. Је изӱ сууга чейип турам, чейеле, оноҥ дезе уксус, 70 процентный уксусты кожуп турам. Соой берзе суу. Оноҥ дезе ого самын кош турам, хозяйственный. Ол 10 литрге, јарым литрге самын. Ондый самынду, тусту, уксусту сууга бычкактарды сугала, кӧп эмес. Ол дезе былгал турзын јакшы. Оны улам ла былгап сал туруп, ондый сууга тут турам. 3-4 кӱн бычкактардыҥ тудатан кӱндери. А тусту бычкак болзо, оноҥ ас тудар керек. Бол туран кезикте аҥчылардаҥ тусту бычкактар келер. Ол тушта оны эмеш ас тудар. 1-2 ле кӱн. Ол једип калар. Оноҥ дезе оноҥ бычкактарды чыгарала, ӱзе чайбайла, сыгала, тӱги кургазын деп кургадып ий турам. Тӱги кургай берзе, терези челдӱ ле, је кандый ла бол туран, ол челин эжинче кодорор керек. Кодор турам мен мындый бычакла. Бычакла алала, ӱзе ол тӱги кургап калза, бу терези чыкту тушта мынай бычакла ӱзе челин кодорор керек. Мынай кодорып ий турам. Кодорып, тӱзедип, челдерин ӱзе кодорор керек. Кодорып, оноҥ оны улам ла топсыдып ал туруп, топсып кургап баратса, мыны чӧйӧ тартып ийзе, ол дезе мынай кургай берер. Мынай чӧйӧ тартып ийер, челин кодороло, чӧйӧ тартса, ол кургаар. Оны дезе илип кой јадар, экинчизин алып јадар, база ла челин ӱзе кодорып јадар. Челин кодорып. Челин кодорып, оны ийлеп јадар. Бастыра бычкактарды. Челин кодорып, ийлеп алган кийнинде оноҥ кезерис. Эмди јӱк ле ийлейтенин кӧргӱзип јадым. Оны тусту сууга сукканы орустап айтса пикелевание деп способ. Ондый эп-арга, пикелевание деген эп-аргала эт тураны. А озодо бистиҥ улус, алтай улус, оны дезе ачыдып туратан болгон. Оны дезе орустап айтса квашение деген метод. Квашение ол бистиҥ не, буурла ачыдар, кулурла, чегенле, сарсула, ол ачыдатан методтор болгон. Ондый эп-сӱме болгон. А эмди эп-сӱме уксусла пикелевание деген метод. Эм дезе кезетенин кӧргӱзип јадым. Кезетенин дезе кӧрӧр, биске бийиги ле бу бычкактыҥ узунын кӧрӱп јадыс. Узунын кӧрзӧӧс, бисте мында бу незиле кӧрӱп јадыс, кара јери мынаҥ кандый, оноҥ дезе бу тӱктӱ јерин кеспей, не эдип јадыс, тӱҥдештирип јадыс. Мынаҥ алала, јурап алып јадыс, бичип алып јадыс прямо ло. Не эделе, оноҥ кезип јадыс. Кыйа јурай калдым. Эм онызы алдырбас, мен оны тӱзедерим. Тӱзедип ийдим, эм оны кезип јадым мен. Тӱзеде кезип ийдим. Тӱзеде кезиле берзе мынай. Кезиле берзе, эмди бийигин кӧрӱп јадым мен, канча мында. Бычкакты кессе, бастыра терелерди кессе, јаҥыс та бычкакты эмес, кол бажына кезер керек. Јаба јатыргызала мынай кезерге јарабас. Кылганы кезиле берер. Оныҥ учун оны кессес, кӧрӧр, бу сабарлардыҥ ортозын, мындый кызыл јерин кезип чачып јадыс мында, биске кара ла бажы керек. Оныҥ учун оны кол бажына тудала, оны јазап јурап алар керек, мынай кӧр туруп. Ол јураганынча ла кезип јадыс оны. Кол бажына. Јатыргызала кессес, кылганын кезип койорыс. Мынай кезип чачып јат. Бу оны, бу кылгандар дезе тӱҥей болзо, мынай бириктирерис. Бириктирерис. Эм дезе оны алала, биске 22 сантиметр керек. 22 сантиметрди мында темдектеп алып јадыс. Темдектеп аларыс. Мынаҥ кезип чачып ийерис. Эм дезе бажын дезе, бу бажынаҥ ала кезетени бого. В общем, тегерик. Тӧбӧзи дезе, бӧрӱктиҥ тӧбӧзи мындый тегерик болор учурлу. Оныҥ учун бу тегерикке мындый нелер, бажын учап јадыс мынай. Учаар учурлу. Учаза, бу мында дезе 8-9 сантиметр болор керек. Кичинек башту улуска 8, эмеш јаан башту улуска 9. Мында окружность кайда да 60-62 болор керек мында. Ол дезе 58 размерге болзо. 58, 59 размерге мында 60, 61, 62 болор, јаанада база. Оныҥ учун бажын мынай учап јадыс. Учазас дезе, бийиги, бу учаган јеристиҥ бийиги 8-9 сантиметр. Је бу бычкак узун, бис дезе 22 алганыс, оныҥ учун мында 9 деп алып јадым мен. 9 сантиметр. 9 сантиметр эдип кезели. Јурап алдым мен 9 сантиметрди. Бу мынай јурап аларыс треугольник. Бу треугольниктиҥ тууралары 9 сантиметр болды. 9 сантиметрди эмди мен кезип јадым. Кезер, столго јаба кеспес. Оны кол бажына кезер, кылганы кезилбезин деп. Эм бис кезеристе, бисте мындый не болор. Бычкактарды эм мындый, мынай кезерис бастыра 12 бычкакты. Је, бӱгӱнги туштажу божоды.